Событие чулаліс этна луннэзӧ. Кудымкарись Калинина, Мира и 50 лет Октября нима улицаэз ӧні лоисӧ тӧдчанаӧсь и ассямаӧсь мӧдіккез сьӧрті. Этна улицаэз вылын эмӧсь керкуэз, кытӧн олісӧ округись гора нима коми-пермяцкӧй гижиссез. Этна керкуэз вылын осьтісӧ мемориальнӧй пӧввез. Калинина нима улица вылісь керку вылын мемориальнӧй доска осьтісӧ культуралӧн заслуженнӧй уджалісь, тӧдса коми-пермяцкӧй гижись Валериан Яковлевич Баталовлӧ. Землякӧс казьтылісӧ дзир бур кыввезӧн. Сэтшӧм жӧ мемориальнӧй пӧв осьтісӧ тӧдчана коми-пермяцкӧй прозаик, драматург, публицистлӧ Тимофей Павлович Фадеевлӧ. Ӧні Мира улица вылісь гижисьлӧн керку тыдалӧ сразу. Том поколение понда память колисӧ и Иван Алексеевич Минин йылісь. Поэтлісь ним ӧні тӧдасӧ нельки роччез и быдӧнныс, киннэз ветлӧтӧны 50 лет Октября нима улица вылӧт. Поэт — это очень творческая, чуткая и ранимая натура. Таким поэтом был Минин Иван Алексеевич. Многие его стихи стали замечательными песнями, которые прекрасно исполняют наши артисты. Отже, лише шелест нив, ени, та посвящу. И не чаши, дай не посвящу. Кемпер пуджала часӧ, ой, стінь, кадыр горман, синь пирис. Эттшӧм гажа сьыланкывйӧ шогмисӧ и одзлань зорамӧны да волькамӧны Иван Мининлӧн гижӧммес. СССР-ись писателлезлӧн союзісь членлӧ сэтшӧм жӧ торжественнӧя ӧшӧтісӧ и осьтісӧ сьӧд гранитісь лӧсьӧтӧм пӧв. Мед коми-пермяцкӧй гижиссезӧс карись оліссез тӧдісӧ чужӧм вылӧ. Ӧні Баталов, Фадеев и Минин йылісь казьтылӧммес карлӧн сьӧлӧмын пондасӧ овны пыр. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.